Hasso na ti tiempo-mu, fatå'chong. Okay. Espasiu. Oh, yeah, yeah. Hoben ha'. Pasensia sa' meggai. Håfa adai, todu hamyo guenao huyong. Estague' un nuebu na episode Fanachu. Este un fino' CHamoru na episode Fanachu. Yan guaha un espesiåt na bisita para este na episode Fanachu lokkue'. Hunggan, buente gi hinasso-ña ti espesiåt, lao para guåhu gof espesiåt. Buente guaha giya hamyo esta en tingo' i matå-ña este na bunitu na taotao. Lao este i segundo mås åmko' na patgon-hu, este si Akli'e'. Hunggan. Sångan håfa adai. Håfa adai. Ai adai. Ai adai. Hunggan. Hunggan. Para Fanachu, hunggan, in kekena'fåmta' este fino' CHamoru, in kekena'lå'la' i fino' CHamoru, pues, hunggan, kasi kada mes, in kekena'huyong un fino' CHamoru na episode Fanachu. Pues, maseha håfa i asunto, ma diskukuti i asunto gi fino' CHamoru. Ya sesso i taotao ni manmakombibida para ayu na klåsen episode, sesso manåmko', pat åmko'-ña kinu guåhu. Guaha ma såsangan na åmko' yu'. No, hunggan, lao, ekua, guaha na biåhi, åmko' na i siniente-ku. Lao åmko'-ña kinu guåhu, kalang todu i taotao hu kombibida para ayu na klåsen episode. Guaha na biåhi, sen magof yu', sa' i bisita, i taotao hu kombibida para este na klåsen fino' CHamoru na episode, hoben-ña kinu guåhu, yan ayu muna'i yu' ånimu, muna'i yu', gi fino' Ingles, hope, hunggan, tinanga, para i mamaila' na tiempo, put i lengguåhi, hunggan. Ya para un kuentos gi este na episode pat pon fatå'chong ha' guenao? Siña un sugon este na episode. All right. Hunggan, este i lahi-hu. Pues, kalang buente ti siguru gui' håfa para u sångan. Lao, hunggan, fifino' CHamoru i lahi-hu. Ya hu kombida gui' sa' sumaonao i lahi-hu gi este na, hunggan, este, håfa, taimanu na para ta sångan este gi fino' CHamoru, este na, yeah, pinasehu, hunggan, biåhi, hunggan, biåhi na international. Manhånao este i bailadot, bailadora gi grupon Inetnon Gef På'go. Ya sumaonao si Akli'e' gi este na grupu, manhånao siha para España. Ya manbaila, manlålai, mangånta gi dos na lugåt. Håfa ta'lo enao na siudåt? Burgos and Portugalete. Hunggan. Ya este un impottånte na eksperiensia para todu, lao kololo'ña para si Akli'e', hohoben ha', sottetero este na taotao, ya fifino' CHamoru, ti meggai na manachaåmko'-mu manfifino' CHamoru, pues, ya-hu nai na bai kombida gui' para Fanachu kosa ki siña ha sangåni hit put i eksperiensiå-ña, put i siniente-ña, komo un hoben na CHamoru, fifino', lao ya-hu este lokkue' sa' humånao hao para un gof chågo' na tåno', estaba este na taotao ma kolonisa hit lokkue'. Ya un representa i kutturan CHamoru, i lengguåhen CHamoru, i tano' CHamoru, gi ayu na tåno'. Pues, si Yu'os ma'åse', si Yu'os ma'åse' nai na måtto hao para Fanachu. Oh, hunggan, hågu mås. Mapongle yu' guini. Ti siña hu eskapa este na lugåt. Hunggan. Anggen malago' hao lumi'e' este na taotao linibre, hu nisisita singko mås na patrons. Singko mås nuebu na patrons, ya bai hu sotta este na påtgon. Kada 10,000 na subscribers, unu na påtgon ma libre. Yeah, that's enao na ads. Para iyo-mu Patreon membership, siña un satba i lina'la' este na påtgon sumåsaga giya Guåhan. Hunggan, gi minagåhet, ti siña un sångan mungnga. Ti siña un sångan mungnga. Hunggan, sa' esta hu kombida si Sumåhi, i mås åmko' na patgon-hu, like, 3 åños tåtte na tiempo para Fanachu. Ya kumuentos si Sumåhi put i yiningå-ña, i pinentå-ña, iyo-ña art. Ya malago' yu' sa' para guåhu gof dångkolo este bidå-mu. Humånao hao para España, un representa i taotao-ta, i tano'-ta, tåya' nai hu cho'gue taiguihi na klåsen dångkolo yan gof ma'gas na kosas. Pues, ha? Kalan todu i kosas na bidå-mu, kalan, hunggan. Gof suabe, gof suabe. Gof suabe hao. Kalan todu i kosas na un chocho'gue para un museo, månggi humåhanao hao para otro na lugåt siha. Oh, lao ti parehu. Ti parehu, like, un chule' mågi todu este na artifacts. Lao ti parehu. Enao i bidadå-mu, like, bumabaila, kumakånta, lumalålai, mås mappot. Sa' para este otro, like, hu u'usa i fuetså-ku balabola. Hu u'usa i fuetså-ku, like, minalåte'. Hu u'usa todu este, lao ti bumabaila yu'. Ti kumakånta yu'. Ya para guåhu enao in impress yu' nai nu i bidå-mu. Sa' gi fino' Ingles un pegan maisa. Un pegan maisa mo'na, taiguihi, you put yourself out there. Taiguihi ma såsangan gi fino' Ingles. Again. Sa' siempre nuebu este para hågu, no? Okay, wait, wait. Hey, åntes di na kalan umabak hit gi todu este na random na tangents, introduce maisa hao put fabot para i taotao. Oh, okay. Bai check kao sigi ha' ma record este. Okay. Sigi, sigi. Okay. Na'la'la'. Okay. All right. Håfa adai, i na'ån-hu si Akli'e' Bevacqua, 17 åños yu', umeskuekuela yu' gi JFK. Bumaila yu' gi España para kalang dos semåna lamita, yan sen maolek na eksperiensia. Gof interesånte lokkue', guaha meggai gupot siha. Yan gaige yu' gi España ngai'an masusesedi World Cup, yan mangånna. Pues, yeah. Maila' mågi. På'go. This first song we like to open up is one of our blessings, Ginen Hågu. På'go. Buela yan buelu, kao siña malofan, guini gi tano'-mu, guini gi tano'-mu. Magof. Buela yan buelu. Siña. Si Yu'os ma'åse', Saina. Gracias, brother. Hågu, fanasu, fanhita, fanasu, oh, fanasu, fanhita, fanasu, oh. Famagu'on gi tano', famagu'on mineku, famagu'on kuttura, famagu'on magåhet, tåta, u tano'-ta, lumåla' lina'la'-ta, i tåsi kuma'an ga' espiritu-ta. Fanasu, fanhita, fanasu, oh, la, lo, i. Oh, esti un hinanao. Siempre tinilaika hao nu esti na eksperiensia yan ennao ha'? Hinasso, un sångan introduce maisa. Oh, okay, maolek. Pues esti Cesar ha'. Un na'tatanña'. Okay. Okay. Ai, wait, wait, wait. Nangga, nangga. Okay. Fine'na. Okay. Hohoben hao, pues debi di bai faisen hao fine'na sa' ti meggai na otro manhoben gi lina'la'-mu manfifino' CHamoru. Pues sangåni ham put fabot didide' put esti. Håfa i eksperiensia-mu put ennao? Sa' kao guaha na biahi kalang un siente na kalang hågu na maisa gi esti sa' un tungo' esti na lengguåhi lao kalang tåya' otro gi henerasion-mu, pat ti meggai otro gi henerasion-mu, un atende guaha na biahi i Eskuelan Hurao, hunggan, ya para i otro nai na famagu'on, i otro manacha'amko'-mu, kao ma li'e' hao ya ma sangåni hao na bunitu na siña un usa i lengguåhi-ta, pat kalang ma atan hao, ya ma atan guengueng hao, like, ooh, atan esti na kalang åcho' atupat gi, atan esti pedåson pottery, like, kalang taigue hao gi esti tiempo-ta, kalang, hunggan, kalang hågu i bihu yan i tasi, The Old Man and the Sea lokkue'. Hunggan, so un usa esti antigu na lengguåhi lokkue'. Yeah, håfa sinientete-mu? Okay, ti esti un Disney Channel na movie, tåya' bullies siha. Pues, okay, kalang, put guåhu, kalang ti meggai siniente-ku put esti, kalang esti un påtten i lina'la'-hu ha', kalang hu fifino', kalang hu fifino' i, CHamoru. Fumino' CHamoru ha'? Oh, yeah, fumino' CHamoru yu' yan hågu, kalang tåya' otro gi minagåhet. Yan kalang ti dångkolo na pedåson i kalang otro na kosas gi lina'la'-hu, kalang hågu ha'. Kalang sa' gi eskuela, tåya' masusesedi yan CHamoru. Lao gaige yu' gi klas CHamoru lao. Yan ha in effect, sa' sen libiånu. Yan sen ti malago' yu' umatendi ennao na klas. Kalang på'go hu, wait, kao siña hu daggao shade? Oh. Wow. Hågu la'mon, hågu la'mon. Ti debi di un usa i na'an taotao. Okay. Okay. Na'henerát i information. Okay. Kalang li'e' ennao. Kalang kao siña un hungok yu' para un råtu? Oh, no, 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 no. Oh. Wait, ti u No. Ti hu komprende ennao na reference. Okay, sige. Ai, sa' ekungok. Kalang, kao siña un ekungok yu' para un råtu. Yeah, lao, hunggan. Ilek-hu kao siña un hungok yu' para un råtu. Yeah, hunggan. Ti hu komprende. Ai, okay, wait, wait. Ti hu komprende. Sa' hu usa ekungok. Oh, taiguenao. Okay. Oh, ennao, håfa un mensiona. Pinalokkue' na este kalang i fina'kuentos i manhoben. Oh, hunggan. Oh, sa' guaha ma såsangan, like, heard, like, ma hungok. Hunggan. Like, okay, okay. Pues, ennao, pinalokkue' na este henerasion A, henerasion glota, hekkua'. Okay. Taiguenao. Oh, okay. No, no. Hu komprende. Ennao i rason nai na sa' guaha taotao ti ma komprende, like, sa' håfa hu fana'nå'gue, like, fino' Chamoru para, like, random na taotao dibåtde, sa' håfa, like, hu chocho'gue todu este kosas guamba, sa' håfa hu chocho'gue este gi Fanachu. Like, i rason sa' hu ripåra este giya hamyo yan si Sumåhi. Na fumino' Chamomoru hamyo lao kalang in ripåra, and I, esta gof hohoben, like, gof hoben hamyo esta in ripåra na kalang ti båli fino' Chamoru. Sa' tåya' otro gi eskuela, tåya' otro gi familia, entre i manprimu, like, puru manåmko', like, yan tåya' gi telebikbik, tåya' gi, you know, gi i media para hamyo gi fino' Chamoru. Pues yanggen, like, yanggen ti ta na'bula i mundon Chamoru ni fino' Chamoru, pues tåya' chansa para i lengguahi-ta. Tåya' chansa. Ya pues, hu agradesi nai na un såsangan i minagåhet, che'lu. Oh, wait, wait. Ya hu fana'an gue' che'lu sa' ennao i fina'na'an para guiya. Ti hu såsangan na kalang, "Brut, che'lu brut, bro." Ai, lao gi minagåhet kalang, i rason na hu faisen hao put, sa' hu faisen hao kalang, nigap put, yanggen taotao siña kalang mamaleffa un lengguåhi. Sa' kalang hu hasso, yanggen gaige yu' gi Estados Unidos. Then kalang sa', kalang tåya', kalang manguekuentos gi fino' Chamoru yan kalang gaige hao giya Guåhan. Pues kalang kao siña maleffa yu' taimanu. Pues, ennao sa' håfa hu faisen. No, yeah. No, hunggan. Yeah, buente ennao. Siña ma susedi ennao para hågu. Sa' lao, siña un hasso ta'lo. Ennao i minagåhet. Sa' hu ripåra ennao para estudiånte gi klas-hu Zoom, manåmko' yan manhoben. Guaha taotao ma usa, and I gof hoben, manggof hoben este na taotao, ya ti ma usa para 30 åños, 40 åños. Buente ma hungok, didide' ma usa kalang este, like, i mas kalang social na, håfa tatatmanu, maolek ha', oh, ya hågu, ya ennao ha', ma usa para 40 åños. Lao, yanggen ma pega gi un klas ta'lo pat lugåt, ya ma focus, yan ma hungok mas, milalak ta'lo. Lao, debi di un focus ta'lo. Debi di un ma supok nai, ma supok i tintanos ta'lo. Lao, gi este na grupu, sa' este na grupu Inetnon Gefpå'go, este put kotturan Chamoru, este put, you know, Chamoru na kosas. Kao i otro na membro, kao manfifino' Chamoru, kao manmalago' nai na ma tungo' taimanu, pat mas put i baila, i kottura, ayu siha? Okay. Gi hinasso-ku. Oh, wait, fana'an, kalang tåya' na taotao fumifino'. Yeah, ti ma tungo', ti ma fifino'. Guaha este na unu na påtgon. Gaige gue' gi un programa, lao håfa i programa. Yan kalang, ha fumifino' Chamoru. Fumino' Chamoru yu'. Oh, ha fino' Chamoru yu' ha. Ai, si Saina Vince. Oh, ha fino' Chamoru yu' si Saina Vince. Okay. Yan kalang, ai, sa' kalang, gi hinasso-ku, kalang i taotao gi grupu, siempre ti på'go pega håfa i, taimanu maleffa yu'. Effort. Oh, siempre ti ma gof chagi. Yeah, siempre ti ma gof chagi, lao kalang malago' tumungo', lao ti på'go chagi. Kalang, siempre ennao håfa hinasson-ñiha. Lao, no. Oh, lao interesante, sa' kalang, siña kalang manlalai, siña manganta, lao ti ma tungo' håfa ma såsangan. Yeah. No, hagas ha' ennao un problema para i gurupon baila, i gurupon lalai, na guaha na biahi gaige i korason, gi este i kinalamten, put i tinaotao, put i kottura, lao i problema nai, anggen para un eyak i lengguåhi, eyak i fino'-ta, ennao otro klåsen cho'cho'. Mas mappot nai na klåsen cho'cho'. Sa' ti parehu nai yan bai hu dimemoria i kinalamten i baila, bai hu praktika i baila taiguini. Hunggan, guaha na biahi mappot ennao lokkue', makkat ennao gi tataotao-mu, lao otro klåsen estudio. Otro na klåsen estudio. Ya ti siña un, like, cho'gue libiånu. Ti siña un cho'gue gi fino' Ingles yan lamitå gi daggan-mu. Hunggan. Lao para guåhu hu agradedesi nai na, para i, sa' gi tiempo-ku yan mo'na gi tiempo-ku, i meggaiña na Chamoru esta ma kekeyute' i fino' Chamoru. Yan esta, like, para i manacha'amko'-hu, gi dumångkolo-hu, like, todu. Guaha famagu'on nai gi eskuelå-ku. So, umeskuela yu' gi Guam Adventist Academy, i sen ti Chamoru na lugåt. Like, guaha famagu'on guihi, like, ma tungo' i fino' Chamoru, lao ma fababa ham nai na ti ma tungo'. Sa' guihi na tiempo, chaud båba. På'go anggen chaud hao, kalang paire enao, buente sa' kalang mas Chamoru hao, buente interesånte hao, buente na'chalek hao. Lao guihi na tiempo, ayu kumekeilek-ña na taotao tåtte hao, taotao songsong hao. Buente ayu kumekeilek-ña na sumåsaga hao gi lancho yan i babui. Yan hunggan, buente ayu kumekeilek-ña na modoru na taotao hao, ti modetno na taotao hao. Hunggan, like, oh, para guåhu gi halom i aposento-ku guaha, like, Nintendo, Super Nintendo, lao unu na estudiånte, unu na tungo'-hu gi klas, ha tungo' i fino' Chamoru, anggen hu tungo' nai na mas Chamoru, gof Chamoru gui', buente bai suspecha na sumåsaga gi lancho yan tåya' iyo-ña Nintendo. Håfa, humugågando hamyo yan i karabao? Hunggan, bai despresia gui'. Yan, sa' guihi na tiempo, like, ti paire anggen Chamoru hao. Lao matulaika i tiempo, matulaika i hinasson Chamoru. Sa' este guaha taotao, este Chamoru Renaissance, este ma tututuhon ma tåtanom i simiya siha, ya ma keketulaika i tiempo yan i hinasso. Lao hunggan. Lao, ya i problema nai, para guåhu hu ripåra nai na, atan i internet, ChatGPT, ma download este na app, todu este na taotao manmanaliligao i mas libiånu, ti mappot na manera na ma tungo' i lengguåhi. Para u tinaka' åpmam. Para u, debi, para u lachai oras siha. Para u lachai tiempo-mu, para u lachai i tataotao-mu. Todu enao siha, tåya' shortcuts. Debi di un cho'gue i che'cho'. Lao buente mas maolek på'go sa', man, guaha passion, guaha interes, guaha korason, pues anggen ta na'guaha mas resources, guinaha siha, anggen ta na'guaha mas oportunidåt, chansa siha, mas meggai na taotao, buente siña ma usa. Hekkua', anyway. Lao hu komprende nai na gi 100 na taotao, ma sångan nai na, oh, malago' yu' tumungo' i fino'-ta, ti todu para u tumungo', ti todu para u eyak. Ti manmeton siha. Ti manmeton siha. Hunggan. Ai adai. Oh, yeah. Parehu yan ayu na taotao. Oh, gof ya-hu Geran Estreyas. Ti magåhet, no? Ti magåhet. Siempre ti un hugåndo i Age of the Republic, battle, classic. Okay. Battlefront, ti un Battlefront atetende dos. Yeah? All right, wait, okay. Pues sangåni ham mas, put fabot, nai, put i tiempo-mu giya España. Sa' humånao hao guihi, siempre gof diferentes, no? I nengkanno', i lina'la' guihi, håfa ya-mu guihi, håfa ti ya-mu guihi, kao guaha nai ma chachanda hao put i bidå-mu, håfa ma susedi, sangåni ham, sangåni ham. Okay, ti hu sen tungo' mångge bai hu tutuhon. Maseha månu, maseha månu. So, okay. Fine'na, I think, håfa i palåbra? Warn. Warn? Okay. Maolek usa warn. Okay. Ma tungo' kontiempo. Okay, kalang, yeah, ma adadahi. Okay, ma adadahi, kalang todu este na taotao, kalang, oh, guaha meggai na taotao ni para u kesakke. Kalang sakke kosas ginen hågu. And then kalang si mama fahåni yu' ni un pouch. So kalang tåya' ma susedi. Kalang ti unu na taotao guaha ma sakke. Depende put i lugåt yan anggen, like, hågu bumiåhi na maisa, mas chansa. Lao todu tiempo manhahami, you know, gi grupu, pues menos i chansa. Lao maolek, magof yu' na ti ma sakke trastes-hu. Okay. Lao, oh, sen diferentes i ora. Or kalang ti ora, kalang i semnak, kalang ngai'an mumama'chom? Wait, mumama'chom. Hunggan. Mumama'chom i ha'åni? Hunggan. Kalang kumahuhulo' i atdao pat tumutunok i atdao, enao håfa? Tumutunok. Hunggan. Hunggan. Kalang tumutunok i atdao gi kalang alas 10 pat 11. Oh, hunggan, hunggan. Yan, wow. Yan kalang humahåt, no, ti humahåt. Wait, mahåt, yan humahåtsa gi kalang alas 6. Pues Kumahuhulo', yeah. Oh, kumahuhulo'. Okay, all right. Okay. All right, then kumahuhulo'. Hunggan, all right, mungnga maleffa nai na guaha, like, guaha mas kalang direct na pinila', pat taimanu ma sångan nai na para enao, siña un sångan nai na kinahulo' atdao, pat machakchak ha'åni, machakchak tåno', enao kumekeilek-ña na kalang machåsak i ha'åni. Hunggan, enao i mas kalang metaphorical na sinangan, pat i kinahulo' atdao. Pat i otro tininok atdao, sa' kalang tumutunok i atdao, pat siña un sångan, well, i Kumision i Fino' CHamoru ma aprueba pineddong atdao. Pat siña un sångan lemlem taotao, enao i sen metaphorical, pat lemlem tåno', otro klåsi. Lao hunggan. So, lao i mas, i taotao mas kalang ma u'usa på'go kinahulo' atdao, tininok atdao. Lao ti gof metaphorical, enao mas kalang diretso. Okay. Then, guaha meggai, then guaha este siestas. Oh, kao un tattiyi enao? Oh, sen sa'. Estaba i Chamoru guini giya Guam ma praktitika enao gi tiempon Españot. Wow. Kalang ti ta gof nisisita. Kalang, malago' yu', kalang 12 oras i ha'åni. Oh. Hunggan, sa' kalang 16 oras i ha'åni giya España. Then kalang para siesta. Kalang ma huchom tenda siha para siesta. Then guaha tenda siha manggi kalang ma huchom gi alas 3, then mababa gi alas kalang 5. Then, so kalang enao i tiempon na maigo'. Kalang dipotsi un maigo'. Pues guaha diha siha manggi kalang sen yayas yu'. So kalang, then guaha kalang un performance gi alas 8. Pues kalang gi alas 3 kalang, oh, bai maigo'. I ora un maigo' ñaihon, gof ya-hu este. Lao, håfa put i nengkanno' guihi? Kao ya-mu i nengkanno', ti ya-mu i nengkanno', ti påyon i hila'-mu nu i nengkanno'? Klåkes dimasiao. Wait. Lao, mañåsaga hamyo gi, oh, wait, wait, here. Sangåni ham put i nengkanno'. Okay, kalang dimasiao gai låña i nengkanno'? Oh. Kalang inaflitu meggai? Gai låña. Oh, låña. Okay. Gai låña. Gai låña, yan guaha meggai inaflitu na kosas. Yan ti månnge', ti meggai, lao mas gi Portugalete, guaha guihan, yan ti ta guihan. Oh. Lao mas maolek Portugalete kinu Burgos, gi nengkanno', sa' gi Portugalete gaige ham gi didide' kalang un eskuela, buente un charter na eskuela. Oh, okay. Sa', oh, no, buente charter na eskuela sa' kalang guaha ma u'usa mas Basque guenao. Hunggan. Put, ti hu tungo', buente enao un eskuelan pupbliku gi Basque County. Oh, ti hu tungo'. Lao mas maolek i nengkanno' guenao. Then i todu tour guide ha nå'i ham un Basque cheesecake. Pues. Kao ya-mu enao? Oh, hunggan, sen maolek. Then mapega asut na kesu. Then kalang didide' na mas fotte, then mas månnge'. Oh. Lao siempre este na klåsen nengkanno' sa' mañaonao hamyo nu gi este kalang circuit para otro grupu siha ginen otro nasion siha, no? Like, ti hamyo ha'. Oh, okay. Pues i nengkanno' kalang cafeteria style, no? I segundo na lugåt hunggan, lao i fine'na, kalang åhe'. Lao, Interesånte. Ti ennao kumeke'ilek-ña na maolek. Oh. Oh, guaha unu na lugåt månnge', guaha kalang authentic na nengkanno' España. Yan kalang ti hu tungo' yanggen magåhet authentic, lao kalang guaha este na chorizo håga', blood sausage. Oh. Tåya' nai hu chagi ennao. Lao hiningok-ku put ennao. Okay, yan maolek ennao, yan manå'i kalang este na pån, yan guaha kalang este na kalang guihan. Ooh. Yan hu chagi, yan maolek ha'. Yan guaha todu este na taotao håyi ma, este na taotao ha fa'nu'i taimanu un kalang gimen binu gi un satchel, kalang. Oh, yeah. Kalang kostat kueru. Kueru. Oh, kueru. Kao kueru? Leather? Kueru? Ti hu leather. Oh. Or siña hu fa'nu'i video. Ah. Video. Well, kalang interesånte este na eksperiensia siha, che'lu. Hunggan. Well, ma pre-record este, pues ti siña hu faisen este na taotao. Yanggen guaha question-miyu para si Akli'e', put fabot, pega gi comments. Sa' Here in the Marianas, we love to say Håfa Adai. With a friendly smile, we talk Chamorro style. The people you meet will say, "Håfa Adai. Håfa Adai, Håfa Adai, todu maolek, how are you? Håfa Adai, todu maolek, thank you." Håfa Adai, Håfa Adai. Håfa, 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 Håfa Adai. Håfa, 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 Håfa Adai. Håfa Adai. Håfa Adai. Håfa Adai, Basque Country, viva! Now we want to take you back to the ancient times in the Mariana Islands. På'go, fanhasso, fanhita, fanhasso, wåhå, fanhasso, fanhita, fanhasso. All right. Gi este na feria siha, feria put kuttura, baila, guaha otro na grupu ginen otro nasion siha lokkue'. Okay. Kao un egga' ayu na grupu, håfa este na nasion siha? Buente gaige Namibia? Cuba? Oh, wait, kao lachi yu'? Hunggan, guaha Cuba, lao. Okay, ti hu hasso todu i grupu siha. Lao kao guaha ya-mu, pat tailugåt hao para un egga' otro grupu? Oh, ai, guaha lugåt. Lao gi minagåhet, hu hasso dos ha', or tres. Turkey, Chile, yan Cuba. Oh, yan guaha unu, kalang na Burgos, hunggan, Burgos. Kalang guaha grupu-ña Burgos. Yan guaha este na otro na grupu mångge diferentes na påtten España. Like, dipotsi guaha buente nuebi na diferentes na lugåt siha. Lao todu i taotao gi gi håfa? Oh, gi event. Wait. Lao todu i taotao gi event, kalang ma konfotme na Chile mås maolek. Oh, okay. So, kalang gof interesånte yan na'magof yan apura, na'apura? Yeah. Kalang, yeah. Hunggan, yan na'apurao, hunggan. Yan chaddek, yan todu i taotao, kalang ma sen gogosa bumaibaila. Oh, i bailadot ginen Chile, kalang ma sen gogosa i. Hunggan. Ah, okay. Oh, bunitu na annok ayu. Hunggan. Sa' håfa? Ti hamyo, ti en gogosa i baila? Kalang only i matå-hu, gi todu annok litråtu siha. Okay. Gof annok ngai'an na nutbesa hao. Kao nutbesa hao, sa' kalang este i primet na biåhi ngai'an na un chagi este? Okay. Kalang. Sa' håfa un pula' i sapatos-mu? Sa' masa hao. Kalang, håfa na ti professional este. Un pula' i sapatos-mu gi durånten i interview. Okay. Sa' håfa si Elon Musk? What? Kao nai bidåda-ña? What? Esta un trillionaire, guiya la'mon. All right, sigi, sigi, wait. Sangåni put i netbesa. Sa' hunggan, hu hasso annai manestaba hamyo guini para i primet na kalang fina'nu'en familia, manga'chong, ya ayu i primet na biåhi na kalang bumaila hao gi me'nan taotao, ya gof netbesa hao. Hunggan, like, gof annok. Yeah. Ya gi i video siha ni hu e'egga' put i tiempon-miyu giya España, hunggan guaha na biåhi hu li'e' nai na kalang netbebesa ha' hao, lao hu li'e' lokkue' na buente gi tiempo kalang adumidide', adumidide' mås comfortable hao gi kinalamten-mu, ya pues, sangåni ham, put fabot. Okay. Primet. Ha? Gi fine'na? Gi primet na biåhi? Håfa? Ti ya-hu taimanu i sinedu. Gi primet, gi fine'na. Ti ya-mu i dos? Ti ya-hu taimanu ma sångan. Håfa un kekesångan? At first, lao. Gi tinituhon. Gi tinituhon? Okay. Gi tinituhon, sen netbesa yu' kalang, okay, so, i Burgos na stage, kalang, guaha gof dångkolo na pisu, then kalang, then guaha, taimanu, guaha todu este na siya gi sen me'na, then, oh yeah, este gi sen hihot. Then guaha palåbra para kalang fences. Kollat. Kollat. Okay. Oh my God. Okay. Then guaha todu este na kollat siha, then guaha kalang, guaha todu este na taotao gi i kellat siha, yan todu i taotao gi siya siha. Yan siña un li'e', kalang, siña un li'e' todu, kalang, whoa, atan todu este na taotao. Yan kalang gi fine'nana na show, sen netbesa yu', yan kalang yanggen, so, okay, håfa i fine'nana, buente Håfa Adai fine'nana. So kalang, håfa, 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 håfa adai. So kalang mamomokkat yu' gi pisu, despues, so kalang gaige stage guenao yan mamomokkat yu' kalang guini. Despues kalang ti hu li'e', despues kalang, despues, whoa, atan todu este na taotao, håyi ma egga'. Okay, despues kalang, yeah, despues kalang sen netbesa yu', despues kalang hu cho'gue, kalang, here, bai hu po'lo este. Kalang hu cho'gue, kalang hu cho'gue. Ti annok, wait, no. Yeah, hu nisisita kannai-hu. Okay, all right. Okay, kalang este, kalang este, despues este. Lao dipotsi kalang este, despues este. Kalang, so sen netbesa yu'. Ah, hunggan, hunggan, hunggan. Okay. Håfa, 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 håfa adai. All right, lao gi finakpo' este i biåhen-miyu, håfa tatatmanu hao? Oh, lao gi finakpo' hu sen gogosa. Okay. Bunitu, bunitu. Okay, kalan. Oh, sen ya-hu chumo'gue i enao i, wait. Fakmåta. Fanhasso, fakmåta, yan fanachu? Fanhita, or fanachu? No. Wait, no. Fanhita? Wait, no. Fanhita, fakmåta, yan, oh, no, kao fanachu, fakmåta? No, fanhita. Ti hu gof hasso. Fanhita, fakmåta, yan. Lao hu tungo' na tres na fe na palåbra. Kao tres na fe? Or, all right, ti siguru yu' anggen parehu. So, kalan, so, ma såsangan spear. Fanhita. Wait, enao na kånta? Enao na lålai? No. Oh, este otro. No. Okay, enao fanhasso. Yeah. Lao fakmåta. Hunggan. Fakmåta. Yeah, hunggan, enao. Hunggan, despues este spear. Hunggan. Lao kao guaha CHamoru na nå'an-ña? Guaha meggai na palåbra. Hunggan. Ginen Españot. Yan kao fiska? Siña un usa fiska para enao, lao fiska mås kalan para i rubentasion. Fanhita, fakmåta, fiska. No, wait, wait, wait. Kao in isa' i palåbra fiska? Wait, okay, wait, wait. Spear, huh? I palåbra spear? Wait, wait. Okay, lånsa? Enao? Okay, tokcha'? Or buente. Okay, pulos? Okay, dåggao or enao? Oh, okay. Pues, oh, fiska? Kalan, ti hu tungo'. Lao, ma såsangan spear, yan guaha shield lokkue'. Ti ta chocho'gue enao. Oh, yeah. Oh, yeah, hu hasso. Lao, buente ti mannahong hamyo, no? Oh. Yeah. No, no, no. So, dipotsi guaha kalan un ligan. Hunggan, paire enao lao, yeah, ti mannahong hamyo. Siña ma yamak enao na shield, chaddek. Okay, lao, åntes di kalan kada unu na show, kalan guaha este na siniente, manggi kalan, oh, siempre guaha lachi na bai cho'gue. Kalan sa' guaha unu, este na unu na biåhi manggi i lead ha fa'nu'i, okay. Para este na baila, dipotsi un cho'gue, kalan para håfa adai manggi un chocho'gue. Kalan dipotsi un cho'gue i såttas, yan enao kalan un manera na un kalamten i patås-mu. Yan gof båba yu' sumåttas, kalan enao un i mås dångkolo nu sananda para guåhu. Yan kalan ha fa'nu'i yu' taimanu dipotsi hu cho'gue. Kalan gi un sikulu kalan este. Lao, kalang ha fa'nu'i yu' este kalang 6 oras åntes di i show. Oh, wow. Pues, I mean, hu nisisita yu' siesta na tiempo, pues, kalang guaha, kalang 4 oras, yan kalang i, guaha kalang bus ride, yan ennao kalang 3 oras. Yan kalang, debi, buente kalang unu mås na ora para tiempon maigo'ñaihon, pues kalang 2 oras. Pues kalang, debi di hu hånao gi reels, pues kalang 1 ora. Pues kalang guaha 1 ora para prinaktika. Taimanu bai cho'gue este. Yan kalang hinasso-ku, kalang, oh wow, ti bai cho'gue. Oh, lao maolek gi show. Pues, yeah. Ai, na'chalek ta'lo. Håfa, esta chama i finakpo' este. Pues, håfa kalang i uttimo na hinasso-mu put este, i experience-mu? Håfa i uttimo na chinile'-mu put i experience-mu? Kao ya-mu nai na para un konsigi gi este i chalån-mu gi bailan kuttura, pat kao nahong este para hågu, håfa? I mean, malago' yu' kumontinua, lao kalang hu tungo' na, sa' kalang guaha hu chocho'gue para, sa' mås, guaha mås bidadå-hu, sa' eskuela, yan kalang despues eskuela, malago' yu' humånao para Estados Unidos, pues, buente mappot, lao malago' yu' kumonsigi. Ya, para i tiempo-mu giya España, håfa i leksion, pat håfa i mås tiningo'-mu put håyi hao, håyi hit? Siempre meggai un li'e' guihi. Meggai un eksperiensia. Un bisita, put ihemplo, un bisita i tano'-ña si San Vitores guihi. Un bisita meggai na antigu na guma'yu'os guihi, hunggan. Ya, para guåhu, bunitu este bidå-mu sa' tåya' nai un representa. Yan guåhu lokkue' tåya' nai un representa i Chamoru gi este na manera, lao hågu un gof cho'gue. Pues håfa siniente-mu? Okay, kalang este åntes di humånao yu' gi España. Lao kalang este i mina'dos na prinaktikå-hu yan Inetnon Gef På'go. Yan kalang humånao hit, or humånao ham para i movie theater. Yan kalang ta, sa' malago' si Saina Vince na ta egga' i, sa' FD para u saonao gi un competition. Yan kalang ma, yan para u ma baila, or yan para u baila. Yan kalang hu li'e' håfa ma chocho'gue, yan kalang hinasso-ku. Wow. Sen paire ennao. Kalang hu li'e' sinahi yan hu li'e' i ancha nu na baila siha yan kalang hinasso-ku kalang sen malago' yu' chumo'gue este. Yan gi España kalang dídide' na lamlam? Kalang, linemlam? Oh, linemlam. Okay. Ai, so kalang, so hu hasso, so kalang hu kekehasso i palåbra, yan hu hasso na un kuekuentos. Kalang ngai'an ta susugon gi fi'on-ña Mount Lamlam. Yan un sangångani yu' este na estoria, oh, Lamlam, hunggan. Okay, oh, linemlam. Linemlam. Okay, linemlam. Sa' kalang linemlam yu', sa' kalang hu fafåmta' i kotturå-ta, sa' kalang hu fa'nunu'i todu este na taotao, kalang håyi i man Chamoru. Sa' ti hu tungo', kalang paire. Ai adai. Bunitu ennao ta'lo. Gof banidosu yu' nu hågu. Ya hu agradesi nai na un cho'gue este. Sa' hunggan un representa i taotao-ta lokkue'. Yan i familiå-ta lokkue'. Guini, gi este na podcast. Okay. I mås makkat, na'chetton, gi todu, gi todu para Inetnon Gef På'go, para Fanachu, para Guambas. Editing i Uritao Academy. Okay, okay. Ai adai. Si Yu'os ma'åse' ta'lo. Ya si Yu'os ma'åse' nu hamyo todus. Este i finakpo' este episode Fanachu. Adios. Esta ki manali'e' hit ta'lo. Adios.